Tili tu ku Mangochi, basi tu anthu aku Mangochi kukana ufa, ufa tu kukana kuwapatsa. I don't know, I'm not sure kuti ufa wachoka kuti, koma I think ndi chithandizo chabe. I don't know kakuboma kaya kuti ndi akukana ufawo akuti basi yayi. Nyalaidwa kwa kwe kunyalaidwa kwele. Ayi tu, nganguutenda ili kusangalasya kulwala. Nambo mbali ngole kunyala yomwikuwela apa. Ayi weni. Ijaje. Wenga tukutaka ichi bwana ayi. Ŵawamulika kuno. Ŵakoneka. Kuoneka. Imwani wakwanga ayi bwana. Yele ayi weni. Yele ayi. Iya ayi. Aŵa kwa manyalaidwe. Ajaje. Ŵandu akulaga ni mesi, ngaŵa utandi. Mwesoni chibwela chikaiwisa kweli ikaiwisa kweli ni adam. Ata jikaye nyala bola. Bola. Nambo ayi. Wa Kenya aninga yanga muvyakala kala ila iyi. Bola. Nambo mwene wa Kenya. Ata kuti ŵandu ŵaku Mangochi mbuli syo, mbuli syako sya utandi wakwa uwu. Ano niwepo ushi ni uli bwana. Yambone nengo ŵangali chigani. Nambo pachimalo kutola kuti akola. Kuti alimagala nayi. Tukutaka pita pamalo pangali passport kupita pele. Wenu upita pelepo. Wewe una Africa piyatile ka hundred times. Wenu kuja kutosya. No passport. Kwa ajili la. Wenu kumina obo ulizo kwendako. Ano ikutalochile Mangochi jino uwetu ŵajinji tukwalemba masengo ŵalijiganyisye sukulu. Etu tukulemba masengo. Kwa maji bake tu aboma. Akatuwona tu iŵasile uwe. Ikwete yetu. Ikwete yetu. Unajo akina kukunyela wala. Kwale ele ndali.